Kombo la Mbapa. Analengo wa nganji, tambochumana lane lushi l'elo da njodama difesto doleki woke l'ati w'ekelesia, difesto da dolo d'Owanji Yesu Kristo oma l'edo. One ko difesto dele china da detawo dakiso. Onyashongo sambika okolamo. Akololo nande Yesu Kristo lakokambe l'okolamo l'ati w'ato. Kakatosha oma le nde. Ahapa kadaka okondelo nga walo sema la ponjo la tokonge. Olambo wa misa one ayonga le so olambo wa lowando. Teko lo nanga mandola Onyashongo de lolo wakinde oma lo dolo da Yesu Kristo. Dikambo la wambakatakonje koka ponjo. Teko lo nanga tokame la diocèse dakiso d'otondo shinge Onyashongo woho walande. Nde lakato asacerdoce anei wane wakakocha lushi la loyi enonyi 10 wa lo sacerdoce lakiwo. Owanja abbé Pascal Jongelo, abbé Willy Ngongo, abbé Léonard Lomboto, kame l'abbé Ama Kalonda lele l'ati wakiso lane. Lo woho walande to, teko lo nanga shinge Onyashongo elo, d'okochelo enonyi 30 wa korale kakiso kana w'Atetela lane l'osomba wa Kinshasa. Lo tokanyi toso che, kame l'asato ane wele l'olongo, teme anya wakiso la sho nomba Onyashongo, ochoko wakindo tate lo kadisandene. Sambi l'olongo.